شاباس جوگی اینو ہلکس امارے، دریسسو ننا پاوہ تغو قرارے۔ شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ شرفمند بنوکاک، ننا مجلس جاری ساری ءِ۔ اعظم اسیر منہ شعر ننے بنفے، اوکا علاوہ کہ ارے عقیل عرس، اونا تعلق کہ ارے کرخ ورو ماسکہ۔ ننا کوشست مریک کہ خلقیاکا علاقہ تا فنکار آتے ہتین، اوفتا شعر و باگل آتون بنفن۔ ظفر زیب ہم خلقیو علاقہ سے آ تعلق ءِ تہ مولہ، مولہ بھاز مشہور و در ئسے۔ تو ظفر جان، انتئے حال ءِ؟ جوڑ اس؟ ٹھیک ٹھاک؟ خیر ءِ سر، جوڑ مسن، ٹھیک مالو ننا پروگرام آتیٹی بھاز بسونس، شرمندہ ہروکا بنوکاک نے جوان چارہ، خلقی آ رنگاک نے ایلو کہ ارے، شعر و باگل آک نے مخلوق کہ بھاز دوست بسونو۔ تو مولہ نا بھاز مچھی تا ہیت کرین، مش تا ہیت کرین دائے، ولدا کہ ارے اینو اسہ پین موضوع سے آ نے ہرفین حال احوال کینہ کہ جی ہو سر۔ مولہ ٹی دوشہ موشہ ارے اف؟ بھاز ءِ سر۔ ہو نا؟ جی ہو۔ اچھا، دیر ٹی ہم دوشہ ارے، مش ئنا ہم دوشہ ارے؟ ہو، مش ٹی بھی ارے، دیر ٹی بھی مریک۔ ہرا دا پار کہ دیر والا دوشہ زہریلا زیادہ مریک یا مش والا؟ مش والا زیادہ مریک۔ ہو نا؟ جی ہو۔ اوڑے وخت اس مخلوق ءِ دوشہ کنگنو؟ جی ہو، کنگنو۔ ہو نا؟ جی ہو۔ تو ہم ننکان دے اٹ کنیرہ زیادہ؟ شام اٹ کنیرہ۔ تو گڑا انت احتیاط نا خیال ءِ بندغ کے تاکہ ہمو دوشہ غاتا ڈنگ آ بچے؟ احتیاط ہمودے خیال ءِ تینا کے۔ ہو، ٹارچ اس مرے تو تہ جی روشنی۔ ہو، لائٹ اونا اس کہ مرے۔ دوشہ غاتا لغترسا ہنانے۔ ہو، واقعی۔ ہو، ہو، ہو۔ ایلو کہ ارے دوشہ خنانے نا انت خیال ءِ گڑا چھیڑ چھاڑ کے تہ یا؟ ہو، اودے خلوئی ءِ۔ ہو نا؟ جی ہو، کسفوئی ءِ۔ ہرا کہ ارے ولا وائلڈ لائف والاکو پائے دوشہ خلپبو۔ اونا بھلو فائدہ ءُ، نن دوشہ سمجھنک نقصان فائدہ دہ۔ تو ارے، لیکن ولا الاس تہ بندغ ءِ کنیک نا۔ ہو نا؟ جی ہو۔ تو ہندنو مسنے دوشہ الانو بھئی ولا کنگنے تا۔ ہو، کنیک تا نا۔ بالکل، بالکل۔ تو وائلڈ لائف والا پارہ کہ بھئی دوشہ خناس تو ریسکیو ٹیم آتے ہرا نے بچفرہ، ہموفتے خواہف جی ہو۔ بریر ہلیر تہ یا کہ ارے مطلب نی تینے سیڈ کہی آ تہ۔ جی ہو۔ اور واقعی نا ہیت آن با اودے الاس ولا بریک خلیک نی سادارے۔ تو غٹی بندغ مننگ کیک جی دائے۔ ہاں۔ تو اوڑے کیہی تے ہندنو واقعہ مسنے، دوشہ کنگنو، نقصان مسنے، کسکنو کذیت کرینو۔ جی ہو، کنگنو تا ولا او پہہ متنو، پائے بھئی تیل اس کنگ یا مونگی اس کنگ یا پین گڑاس۔ ہو۔ تو پہہ متنو ولا منہ دے آن پد داڑے ایسنو تا ڈاکٹر آ پانو بھئی دادے دوشہ اس کنگنو۔ اونا نشانی نا، ارا دنان تا مریرہ، ہمو ارا نشان تا دنانو۔ مریک، چارہ تہ کہ دوشہ۔ گڑا ولا داڑے سیل آ خلکو، ہمو غریب آ بچ اتنو۔ نہ، ہراتم کس ءِ دوشہ کنگ فوراً فوراً، جی ہاں۔ اودے ڈاکٹر آتیر، داڑے کرے اونا خاص ویکسین ارے، جی ہاں۔ تاکہ او مریض ئے بچفنگے۔ انتئے کہ زہر ولا اثر کیک جسم ٹی کائک، او جاگہ آ تفر، زہر کپ، اور او جاگہ چھیڑ چھاڑ کپس، اور ہرا کہ مریض ئے پائے، مریض ئے زیادہ حرکت تفس، جی ہاں۔ حرکت زیادہ تسس تا دا کرے زہر تا جسم ٹی تے چڑھک، ولا مسئلہ مریک، یا برف تخرہ ای آ تہ، یا چوشرہ تہ، جی ہاں۔ ہرا چوشا تہ اودے بھی زہر اثر کیک۔ جی ہاں، اودے کیونکہ او بھی زہر اسہ باٹی کائک نا۔ جی ہاں۔ تو دا گڑا تا اوائڈ کیر۔ ایلو دا دوشہ غاتا باٹی نے پاو کہ دوشہ اسہ خنسہ زمین اٹ ہنوکو اسہ سادار اسے، او دا جی ہاں۔ کیہی لکھ آ سال آتان دا کرے زمین آ موجود ءِ۔ او دا کرے ننا ماحولیاتی نظام نا اسہ حصہ سے، دانا مننگ بھی لازمی ءِ۔ ہاں، لازمی اگہ دا مف، مشکاک ودیرہ، چچوک ودیرہ، ایلو سادارک ودیرہ ہرا کہ ننا زمین تے فصل آتے برباد کیرہ، ختم کیرہ۔ جی ہاں، تو دا مشک آتے کم کننگ کہ بھی یعنی ضروری ءِ۔ ضروری ءِ۔ ایلو نے خبر ءِ کہ دنیا ٹی دوشہ غاتا 3090 قسم ءُ، اوکان زیادہ ءُ۔ جی اور ہاں۔ دافتے ٹی کہ ارے 600 قسم تا زہریلا ءُ۔ اور ہندا 600 ٹی پین مچٹ ہرا بندغ ئے کسفرہ۔ کل تا زہریلا افس۔ جی ہاں۔ ٹھیک ءِ۔ تو ایلو کہ ارے دوشہ غاتا خوراک دادے کہ دا مشک کنیرہ، اوکا علاوہ کہ ارے، مشک کنگو، پوٹ کنیرہ، چچو، چکاتے کنیرہ، چکاتا بیدغاتے کنیرہ، مچھی ہم کنیرہ، اور ہرا بھلا بھلا دوشہ غاک چاسہ، او مرو بھی کنیرہ۔ جی ہاں۔ اور او ایلو ہرا کہ خزم ئنا چوریکو، اوفتے ہم تینے ویڑسا کنیرہ کسفرہ۔ حالانکہ زہریلا افس بھلاک، لیکن او ویڑسا، ویڑسا او کنفرہ انتے، جانور ئے۔ ایلو دادے کہ دا شکار امر کیر خبرے نے؟ دا شکار کہ ارے بھلا بھلا ہرا کہ دوشہ غاکو، او کہ ارے شکار ئے زہر ئے تینا چٹ تیرہ ای آ تہ جانور بے بس مریک، ولا اودے انت کیرہ، کنیرہ۔ جی ہاں۔ ولا کہ ارے اژدہا بھلا ہرادے پائتھون پارہ۔ جی ہاں۔ او کہ ارے زہر مفک تہ، لیکن طاقتور ءِ۔ فرض کر دغر ئسے، میڷ ئسے خنا، پین جانور ئسے، تینے ویڑک، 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 اور کمزور کہ کسفک تہ گڑا تینا کیدک تہ، خوراک نا تینے حصہ جی ہاں۔ جوڑک تہ۔ تو ایلو ہیت دادے کہ دوشہ غاتا خاصیت ہم بھی ارے ظفر جان، نی پاس خلی کنیرہ، زہریلا جی ہاں۔ بندغ خلی آتا خلے کسفک تہ۔ بھاز ارے دا ہیت دوشہ۔ دہن افک۔ ہاں۔ ہیت دہن ءِ کہ ہرا دوشہ غاتا خاصیت دادے کہ او تینا خن تے تر کننگ کپک دوشہ، خبر مرے نے۔ انتئے دا پلک مفک، دا دن تینا نن خن تے تر کینہ، اودے مفک دا گڑا۔ اونا خنک چڑہ ملوکو دوشہ نا۔ ہمودے وار تفک گڑا۔ او ایلو کہ دادے ارا خبر نے، زبان نا تہ ارا شاخو۔ نی زبان ئے تخنوس، ارٹ پاروس کہ زبان آک تہ۔ جی ہاں۔ ہندا دا او کہ ارے گندے محسوس کیک اور دا مونے مونا تینا ماحول ئے چائک۔ جی ہاں۔ ہندا زبان نا وجہ غان۔ اور ایلو کہ ارے، نن پچ بدل کینہ او تینا انتے سلیم بدل کیک۔ سلے بدل دیر اٹی کشیک تا۔ او دیر اٹی یا پیشن دیر نا دیر اٹی مس ایلو پیشن کشو۔ جی ہاں۔ ایلو کہ ارے، دوشہ بنپک زیادہ، بھازی دوشاک بنپسہ۔ او تھر تھر آٹی محسوس کیرہ زمین آ۔ جی ہاں۔ او ہنداخہ گڑا نررہ یا انت کیرہ، سسٹم اس کیرہ، جوگی دا ہمو مرلی نا تھر تھر آٹی انت کیرہ، بنپسہ توارے تہ۔ ایلو ظفر جان، دا پاکستان ٹی ہرا دوشاکو، ہرا کوبرا، موننگا بھلا خناس دوشہ ئے، زہریلا ئے کل آن بھلا، کوبرا مریک، ایلو کریٹ اسہ دوشہ ئس پارہ تہ، کریٹ۔ او بھی مریک، ایلو سا اسکیلڈ وائپر، دا بھی اسہ دوشہ سے بھاز۔ سا اسکیلڈ وائپر دوشہ سے، دا بھی خطرناک انو، ٹھیک ہے، دا پاکستان ٹی مریرہ۔ ایلو کہ ارے، ہراتم دوشہ بندغ ئے کنگک، او انتے، ہرا متاثر بندغ ئے، جی ہاں۔ اودے کہ ارے عضو غا اتبا ہمو ہراڑے کنگنے تہ اودے زیادہ حرکت تفس تاکہ زہر تا پھیلائمپ۔ ایلو دادے کہ فوراً خڑک انا ہسپتال آ درے سر کیر تہ اوڑے ویکسین ارے تاکہ جان تہ بچے۔ ایلو کہ ارے ہمو ٹھپ ئے تہ ہرا اودے پوشپس، پوشار تہ نا، او بندغ بھی کہیک ولا۔ او چونکہ ایلو بنگُن ہم پائے، ہراکا دو ئسے آ داکا کنگ تو ولدا فوراً داکا تفے تہ چٹ ئسے آ۔ او صحیح ہے، زہر تا اثر کپ، او۔ بدن اٹ۔ او بالکل، ایلو ہرا دوشہ بندغ ئے کنگ، اودے کوشش کیرہ ہلنگ نا، چونکہ او زہریلا ءِ، ہلنگ نا کوشش کیرہ ڈنگ خلیک نے۔ جی ہاں۔ تو دا کل کہ ارے، تدابیر آک دوشہ نا بارٹ۔ جی ہاں۔ تو دا پار کہ نی مچھی ہلکنس ہلتنس؟ او مچھی ہلکنس۔ اچھا، ولدا مچھی گڑا وخت اس کہ ارے، مچھی نا جاگہ دوشہ دوٹی نے بسنے؟ ہاؤ، بس خل تیٹی دو درینن، جال مسنے دانگان ویڑانن تہ۔ ہاؤ۔ خل ئٹی دو ئے درینن۔ اچھا۔ بس انت کہ مچھی آن بھلا غان دوٹی چکانن کشانن دا دوشہ ئسے۔ گڑا خوش مسنس یا خسانس تہ؟ ہاں، خلیسنن خسانن تہ۔ واہ بھائی واہ۔ ای اسہ وار اس ہسپتال آ ہناٹ، ہموڑے مریض ئس ایسو، بھائی دوشہ کنگنے تہ۔ ہرفیٹ ہرانگان، پائے مولہ نا۔ یار مولہ ٹی زیادہ مولہ ٹی دوشہ مریک۔ زیادہ دوشہ ارے۔ ہاں۔ مش تیٹی مریک۔ ہاں، مشک و خل دا ئے۔ ہرا ہرا قسم نا دوشاک اوڑے؟ ارے انت شیپانگ اشٹ ئس پارہ اُشکن آ۔ ہاؤ، ہاؤ۔ اود بھی ارے ایلو بھلا خیسنا۔ ہاؤ۔ اسٹ ئس مونو بریک۔ واہ، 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 واہ۔ ٹھیک۔ اچھا، دا انت کہ بریرہ دوشاک، دا انت نا گندا بریرہ؟ دا بریرہ ہراڑے مرو مس، ہاؤ۔ ککڑ مس، ہاؤ۔ دانا گندا بریرہ۔ چوری ہم با کنیرہ؟ او ہاؤ، کیرہ۔ چوری کنیرہ۔ ٹھیک، ٹھیک۔ گڑا ننے داسہ ہندنو شاعر ئس بنفوس کہ ہراٹی نی خنانس ایڑے، ولدا اچھا، دوشہ خنانو اوڑے، جوگی نما علاقہ ٹی ارے؟ اف۔ اسہ پین قصہ اس تینا کیو تو نے رہینگا نا۔ جی او۔ مولہ ٹی اسن تو ہر شام مسکہ، شام ئنا 10، 11 مسکہ، خوفار اس مسکہ۔ او۔ بنگنہ نن خلیسنہ، حیران مسنہ دا انت ساہدار اسے۔ گڑا ہندن ہندن گڑا ننے اسٹ ئس پائے بھئی دا دوشہ ئس مرو دادے پٹیبو۔ گڑا نن ہرفین دادے ہمو ہرا طریقہ ئٹ ہلین امہ کین۔ ہموڑے جوگیک بسرہ گڑا جوگی تے پارین بھئی مورلی خلبو نوا ہندا پیشتنگے دوشہ۔ بھلا۔ ہاں، بلا پیشتنگے۔ گڑا؟ بسرہ مورلی خلکرہ، انت کریر کریر نا با ننا دوشہ پیشتنگا پدا جوگی ہلک تہ او بلا غان آزاد مسنہ۔ اچھا، دا جوگی ڈنگ من خلتو؟ خلک تہ۔ ولدا او انت کرے بچفے ہلنگ ٹی تینا؟ خلک تہ، او ولدا خوار اس اس تو دن منکا، او خوارے منکا پارہ۔ او تخائی دا زہر چوش۔ بس بھائی، اللہ پانہ تے دا بھاز خطرناک او ساہدار اسے، لیکن فائدہ آک تہ بھی اریر، نقصان آک تہ بھازو۔ تو اینو ننے نی ہندنو شعر اس بنف کہ ہرا جوگی بس نمے دوشہ غا بچفے، دوشہ ئے ہلکک، ہمو شعر ئے جوڑاس، جوڑتنس؟ ہو، شعر منٹ ارے پانہ تا۔ ہاں، گڑا جی مرے تا، گڑا جی مرے تا۔ شاباس جوگی اینو ہلکس امارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ دریسہ سو ننا پاوہ توغو قرارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ ہر شام نا بسکہ خوفار کریکہ، او ظالم پاوہ ننا چٹ است دریکہ۔ ہر منا بسکہ خوفار کریکہ، او ظالم ننا پاوہ چپ است دریکہ۔ توغان جم کین بنگن اونا توارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ شاباس جوگی اینو ہلکس امارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ دریسہ سو ننا پاوہ توغو قرارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ لورو و چوری تا پاوہ گند بسکہ، بھاز خطرناک و بھلا سو اسکہ۔ لورو و چوری تا گندا بسکہ، بھاز خطرناک و بھلا سو اسکہ۔ اونا خوف بریک ننا ہوش سارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ آفرین اودے دین خلسا دو شے ہلک، جوگی نا دعا منا ڈنگ و واخلک۔ آفرین اودے دین خلسا دو شے ہلک، جوگی نا دعا منا ڈنگ و واخلک۔ شاوانی آزاد کرے ننا دا شارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔ شاباس جوگی اینو ہلکس امارے، دریسہ سو ننا پاوہ توغو قرارے۔ شاباس جوگی اینو ہلکس امارے، شاباس جوگی اینو ہلکس امارے۔